Hello, ripengrang, sakantikon angni morning teer video-ona rimchaksotaia. Dakgimin knalni morning teer-naba angni hisapni gita, angni target-ni gita anga video-ko ra·bataiaha. Knal morning teer-ni target-rangko niangna skang, an·ching mijalsalni morning teer-ni previous result-ko nirangchengna. Ian mijalni morning teer-ni previous result. Da·ode joljol an·ching knalni morning teer-ni target-rangko niangenha. Na·simang angni channel-ko subscribe ka·kujaode, subscribe ka·e aro video-ko like, share ka·e donatna gita man·genmo. Dakgimin ian skanggipa knal morning teer-ni house ending. Ia angni on·atgipa house ending-ko na·songni target-rang baksa, hisaprang baksa meligenchim ong·ode na·song first round-oni second round-ona kingking kal·na gita man·genmo. House ending-de salantin success ong·a gita dakenga. Indiba gutio success ong·na gita neng·kalengamo. Uni gimin na·song house ending-kode salantin kal·e dongaibo. Salsa ong·jagenchim ong·oba salgipinode ong·aigenmo. Uni gimin na·song salantin house ending-kode kal·e dongaibo. Na·song salsa loss ong·gipanikode salgipino make up-na gita man·aigenmo. Na·simang salanti kal·e dongosa make up-na gita man·gen. Dakgimin iara skanggipa normal number. Normal number-oni knal morning teer-na je gutirangan important ong·engachim, uarangko anga mark ka·e on·atenga. Je number-rangkon anga mark ka·e on·atenga, uarangko na·song batkale kal·e nibo. Je number-rangkon anga mark ka·atja, uarangko na·song normal-o kal·na gita man·genmo. Dakgimin iara hit number. Hit number-onikoba apsan dake anga important gutiko mark ka·e on·atenga. Je gutirangkon anga mark ka·e on·atachim, uarangko na·song hit ka·e kal·na gita man·gen. Je number-rangkon anga mark ka·e on·atja, uarangko na·song normal-o kal·e niskana gita man·genmo. Dakgimin iara bon·kamni full hit number. Full hit number-ode anga angni nambatgipa target-rangko donataha. Uni gimin na·song full hit number-onikode gimikkon kal·na gita man·gen. Na·song ia full hit number-onikode gimikkon kal·e nibo. Maina ianode anga angni an·tangni nambatgipa target-rangko donataha. Je number-rangkon anga mark ka·e on·ata, uarangko na·song full hit ka·e kal·e nibo. Je number-rangkon anga mark ka·atja, uarangkode na·song normal-o ba alamala hit ka·e kal·na gita man·genmo. Dakgimin knal morning teer-ni video-de iarangsan. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·e, share ka·e, aro angni channel-ko subscribe ka·e dakchakatna gita man·genmo. Dakgimin nisogipa sakantikon mitela. Sakantinan good luck.